Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom txheeb tsoom ze, tsoom nkauj muam phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj xwm txheej kuv muab rau lub npe hais tias raug dab vwm. Mas nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv kuj ntseeg tsis tau hais tias puas yuav muaj dab vwm tiag thiab. Tab sis mas qhov xwm txheej teeb meem no no ces kuj raug rau peb ib tug nyab thiab ib tug tub thaum xyoo 2011 txog rau niaj hnub tam sim no, mas kuj yog ib qho uas txaus ntshai thiab txaus tu siab kawg nkaus li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv yuav yaum thiab coj caw tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa sawv daws nej cov uas paub deb pom dav, nej ho los nrog kuv mloog nyob rau sab hauv thiab seb yog tim dab tsi tiag tiag. Ces nyob rau thaum xyoo 2006 ntawd ces peb txawm muaj ib tug tub Hmoob Yaj na nyob rau sab toj siab. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd los lawv kuj qhib lub tsev kawm xab khu no los mus ntev lawm thiab. Yog li ntawd tus tub no nws thiaj li tuaj mus kawm khu nyob rau tom hoo hian vib thab nyaj lais khu Kham Khais. Tab sis tus tub no kuj yog tub toj siab, niam thiab txiv nyob rau pem roob pem toj siab xwb. Tab sis mas vim tej laus thiab vim tej kwv tij neej tsa sawv daws hais tias lub teb chaws vam meej lub teb chaws tig lawm, yuav tsum tau mus kawm kom siab thiab. Es ib hnub tom ntej yuav tsum muab tej yus kawm no coj los mus txhim kho yus tus kheej es tsis txhob mus ua liaj ua teb txhob mus tiv tshav tiv nag lawm. Yog li ntawd tus tub no nws thiaj li txiav txim siab tuaj mus kawm nyob rau qib siab tom Kham Khais tod no na. Ces thaum nws tuaj mus kawm nyob rau tod ces nws kuj yog hais tias ntsib ib co phooj ywg coob coob ces lawv cov phooj ywg sawv daws mas lawv yeej tham hais tias lawv tuaj mus kawm siab lawm no ces lawv kuj xav yuav cov ntxhais uas kom kawm siab thiab kom paub khwv nyiaj kom muaj lub laj lim tswv yim ntse thiab. Es txawm hais tias tus ntxhais ntawd tsis tshua zoo nkauj los kav liam, ces nyob rau lub sij hawm uas lawv tuaj kawm ntawv ntawd no ces txawm muaj ib tug ntxhais tuaj nyob rau sab toj siab tuaj thiab no na. Tab sis mas kuj tsis yog hais tias nyob rau pem tus tub ntawd lub zos, nyias kuj nyob nyias ib lub zos lawm tab sis mas lawv kuj nyob tib lub moos Noom Hej tuaj ib yam nkaus. Thiab nyob rau lub sij hawm puag thaum ntawd ces txoj kev kawm ntaub kawm ntawv ntawm cov ntxhais no muab hais los ces nws kuj tseem poob qab cov tub thiab yom. Vim rau qhov hais tias cov ntxhais uas zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub ces muaj 14 15 17 xyoo ntawd ces kuj yog hais tias Hmoob tej tub ces kuj nyiam nyiam ces kuj ntxias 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 ces lawv kuj kawm tsis tau ces lawv kuj tawm yuav txiv tas lawm. Ces cov tuaj mus kawm khu no los yog tias cov tuaj mus kawm siab no ces kuj yog cov tsis tshua zoo nkauj los yog hais tias thaum lawv ua hluas nkauj nyob ces yeej tsis tshua muaj hluas nraug thiab na ces lawv thiaj li kawm tuaj mus nto. Txawm hais tias ho muaj cov zoo nkauj tuaj mus kawm los yeej yog lawv tej poj niam los yog lawv tej qhaib lawm xwb no na. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas nws zoo li ntawd. Ces yog hais tias koj yuav xaiv ib tug kom kawm siab thiab ho txawj ntse thiab ho zoo nkauj thiab no ces yeej tsis muaj li. Ces yuav tsum yog hais tias nyuag pes nrab los yog nyuag phem quav tsawv los yog tsuav nws kawm siab lawm ces lam yuav los kuj tau ces kuj muaj no na. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tub no nws kuj pom tus ntxhais uas tuaj rau pem zos toj siab pem tuaj thiab. Tus ntxhais ntawd mas nws kuj yog ib tug neeg tsis tshua zoo nkauj thiab nws kuj yog nkauj Hmoob ib yam nkaus. Tab sis mas yog koj ntsia ib muag thiab yog nws nrog Nplog lawm no ces koj kuj tsis paub hais tias nws yog Hmoob li lawm. Vim hais tias nws lub yeeb yam thiab nws lub ntsej muag ces yeej zoo ib yam li Nplog. Ces yog thaum nws nrog Hmoob es hais lus Hmoob no ces koj kuj paub tias nws yog Hmoob. Tab sis mas nws nrog Nplog hais lus Nplog lawm no ces koj kuj tsis paub tias yog Hmoob lawm, koj kuj xav tias yog Nplog. Mas qhov no mas kuj yog ib qho uas nws tus kheej lub yeeb yam lub ntsej muag ces zoo nkaus ib yam li Nplog. Ces thaum no ces tus tub no kuj mus tham tham tus hluas nkauj ntawd na. Ces tus hluas nkauj ntawd los nws kuj tham tham tus tub no ib yam nkaus li thiab. Cov tub kawm thiab cov ntxhais kawm nyob rau qib siab no lawv sib tham mas kuj sib tham txawv cov uas nyuam qhuav loj thiab yom. Lawv kuj tham txog mus rau txoj kev txhim kho lub neej lawm yav tom ntej seb yuav ua lub neej li cas lub neej thiaj li vam meej lub neej thiaj li muaj. Ces tham mus tham los ces zoo nkaus nkawd kuj tham khaub leeb lawm thiab los zoo nkaus koj los nkag siab kuv kuv los nkag siab koj. Vim hais tias koj los yeej yog nraug laus lawm thiab kuv los kuj yog nkauj laug tsawv lawm thiab. Ces koj los paub yuav kuv siab kuv los paub yuav koj siab lawm thiab ces thaum no ces zoo nkaus ob leeg cia li sib nyiam cia li sib sib ncawg lawm. Ces nkawd twb sib tham los mus tau ib tog xyoo ces nkawd kuj muaj hom phiaj hais tias nkawd yuav tsum tau sib yuav los mus nyob ua ke. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces tus tub no nws thiaj li txiav txim siab coj nws tus hluas nkauj no los mus saib niam thiab txiv nyob rau pem zos toj siab. Coj los mus saib thiab seb tej laus puas pab nyiam thiab coj los mus saib thiab seb tus hluas nkauj ntawd puas yeem los nrog yus mus nyob rau pem toj siab yog hais tias thaum kawm tiav lawm es tsis tau laj tau kam ua. Peb Hmoob mas ib txhis poj coj noj yawm coj ua puag thaum ub los mus mas yeej tsis lam muaj hais tias tus ntxhais yuav mus saib tus hluas nraug li. mas yuav tsum yog tus hluas nraug ntawd tuaj mus saib tus hluas nkauj xwb. Yog hais tias txawm sib nco npaum li cas no los sib teem caij teem nyoog mus sib ntsib pem tej xwb no na, mas lawv yeej tsis kam hais tias yuav mus saib tus hluas nraug tom tus hluas nraug lub tsev li, mas lawv txaj muag thiab vim rau qhov tias thaum ub mas lawv ib txhis yeej tsis ua li ntawd. Tab sis mas los rau tam sim no lawm no ces cov hluas ces lawv kuj hloov pauv lawm zuj zus, lawv kawm ntse, lawv kawm txawj kawm ntse kawm siab zuj zus no ces lawv kuj hloov pauv zuj zus los mus lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd ces tus tub no nws thiaj li txiav txim siab coj nws tus hluas nkauj no los mus saib niam saib txiv, los mus saib zej saib zos nyob rau puag pem toj siab. Ces thaum nkawd los mus txog kiag rau hauv zos xwb mas tej neeg zej zog los yeej ntsia zom zaws hais tias, ua cas tus tub ntawd coj ib tug hluas nkauj txawv txawv tuaj. Tus ntawd yeej tsis yog nws cov nkauj cov muam, tsis yog nws cov txheeb cov ze. Tus ntawd yog neeg txawv txawv, tej zaum yuav yog nws cov hluas nkauj lawm. Ces thaum no ces nws thiaj li coj nws tus hluas nkauj los mus saib tsev rau hauv tsev pem zos. Ces thaum los mus txog los nws kuj qhia nws txiv hais tias, tus ntawd ces yog nws tus hluas nkauj, nws lub hom phiaj tom ntej ces nws yuav yuav tus ntawd los ua nws tus poj niam no. Thaum no ces kuj yog hais tias nyob tim ntsej tim muag thiab ces leej txiv kuj hais tias tsis ua li cas, tsuas sib nyiam lawm ces los los yeej tsis ua li cas, sib yuav los zoo kawg nkaus. Tseem ceeb ces ntshe tej laus lub neej txom txom nyem nyob toj siab ntshe tej nyab los nyob tsis tau xwb. Ces niam txiv los lawv kuj hais li no xwb na. Tab sis mas cov laus mas lawv lam hais li no rau tus ntxhais ntawd xwb na, tab sis mas lawv yeej muab nyiag ntsia siab ntsia qis, tsom ib tog dhau ib tog, ntsia tej tes tej taw, ntsia lub yeeb yam, ntsia lub qhov ncauj qhov ntswg, ntsia kev hais lus na, cov laus mas lawv ntsia zoo zoo li ntawd. Ces tus tub no kuj coj tus hluas nkauj no los mus saib niam thiab txiv nyob rau hnub vas xaum vas thiv. Ces txog rau hnub vas thiv ces nkawd kuj rov qab mus rau puag pem tsev kawm ntawv lawm. Ces txog lwm vas thiv ces nws thiaj rov qab los mus tsev. Ces thaum nws rov qab los mus tsev ces nws txiv kuj hais rau nws tias, Ob, me tub, koj tus hluas nkauj ntawd mas ua cas kuv ntsia zoo nkaus kuv tsis tshua nyiam ne, thiab tsis tshua xis kuv pes tsawg. Niag twb tsis zoo nkauj, niag zoo nkaus nplog xwb as. Kuv xav hais tias koj tham lwm tus thiab puas yuav tau? Tus ntawd mas kuv ntsia mas zoo nkaus ntxim lub siab yuav tsis tshua zoo thiab tsis tshua zoo nkauj. Yog hais tias pw ib ob lub lav nqeeb thiab ces ntshe tsis zoo li lawm. Ces tus tub thiaj li teb leej txiv hais tias, Txiv, kuv tus hluas nkauj no mas nws tsuas yog hais tias tsis zoo nkauj xwb, nws lub siab zoo zoo thiab hos. Nws txawj txog txoj kev yuav hlub niam hlub txiv, txawj txog qhov tias yuav khwv nyiaj li cas ib hnub tom ntej no lub neej thiaj zoo. Mas muab hais los mas nws tseem ntse dua kuv hos. Mas hais txog qhov yuav yuav nws no mas yuav yog ib qho zoo. Txawm nej cov laus nej tsis pom zoo los kuv tej zaum kuv yuav yuav na, rau qhov hais tias kuv pom tau hais tias tus ntxhais no yog ib tug neeg nws paub deb pom dav, ib tug neeg txawj xav. Mas txij thaum wb sib tham los txog tav no xwb mas wb yeej tsis tau sib chim tsis tau sib ceg ib zaug li. Mas hais txog kev hlub niam hlub txiv xwb mas nws tseem paub tshaj kuv lawm. Xav hais tias yog yuav tau no mas tej zaum yuav hlub niam neb heev li, es neb tsis txhob txhawj. Ces leej txiv thiaj li rov qab teb rau tus tub hais tias, Me tub, cov uas koj pom ntse ntse tam sim no ntag lauj, cov lwm hnub koj yuav hais tsis tau. Koj nco ntsoov kuv lus, yog hais tias lwm hnub zoo lawm no los haj yam zoo. Tab sis mas kuv ntshai tias tsam lwm hnub es koj ho nyoo nws, nws ntse tshaj koj lawm. Ces tus tub kuj hais tias, Tsis muaj dab tsi, peb cov neeg kawm siab lawm ces peb yeej sib sib nkag siab lawm. Tej hluas nkauj no los lawv yeej nkag nkag siab li lawm thiab ces tsis muaj dab tsi. Ces nkawd ib txiv tub sib tham mus mus los los ces zoo nkaus tsis qhaub lwj li thiab lauj, leej txiv los tsis tshua nyiam ho tus tub mas qhuas tas zog qhuas tas zog rau leej txiv. Ces thaum kawg ces nkawd thiaj tsum lawm. Ces dhau ntawd los nkawd ob leeg kuj kawm tiav, nkawd kuj los nrhiav tau hauj lwm ua lawm thiab. Ib leeg los kuj ua ib txoj kam ua xib fwb qhia ntawv ib yam nkaus. Ces thaum nkawd sib yuav tau nkawd muaj ib tug me nyuam ntawd no na, ces ub, tus nyab no ces zoo li txiv yawg hais tiag los as, hais dab tsi ces li ntawd xwb ntag, tsis tau ces tsis tau li ntag. Ces tus tub los kuj nyoo xwb thiab, muab mloog mus los ces zoo nkaus tus nyab ntse dua lawm. Tus nyab hais dab tsi mas hais ncauj thawv tha hos, hais txog pov thawj tim khawv xwb thiab. Ces thaum no ces tus tub mam los quaj mluj mlav rau leej txiv tias, Ub, ua cas nyab yuav mus hais lus siab kuv ua luaj li, tej thaum mas nyab hais lus saib tsis tshua tau kuv. Ces leej txiv thiaj hais tias, Ua siab ntev mog me tub, tej zaum yus txoj hmoo yus daim ntawv yeej tiam tus no lawm ces ua siab ntev. Thaum ntawd kuv twb hais koj ne, cov neeg uas tseem ua hluas nkauj es tsab tsab ntse no mas yeej yog hom ntawd ntau xwb. Tab sis mas yus txoj hmoo twb tau nws lawm ces ua siab ntev. Uv nws, uv nws yus yeej tsis tuag. Tsuas yog hais tias txawj sib hlub txawj khwv nyiaj lawm xwb ces kav liam, es tsis txhob xav dab tsi ntau ntau. Cov poj niam nyaum nyaum no tsis yog yus tus xwb, tag teb tag chaw, lawv ib co los yeej nyaum ib yam nkaus, lawv ua neej twb zoo, twb muaj nyiaj muaj tsheb muaj vaj tse zoo thiab es ua siab ntev. Ces thaum no ces leej txiv paub hais tias nyob li lub ncuav sib lo tau lawm ces yuav tev nyuab nyuab, ces leej txiv kuj npliag npliag thiab qhuas qhuas li ntawd rau. Ces los txog rau thaum xyoo 2010 ntawd ces tus tub no kuj raug mus kawm nyob rau puag nram Mos Xos lawm thiab, mus kawm ntxiv kom siab zog. Vim rau qhov tias nyob rau lub sij hawm tam sim ntawd ces lub teb chaws zoo nkaus kuj vam meej zuj zus lawm, yus txoj kev kawm uas nws tseem nyob rau qib siab no ces zoo nkaus yog poob qab lawm los yog tias zoo nkaus tseem qis lawm thiab. Ces tsoom nom tswv thiaj li xa tus tub mus kawm ntxiv nyob rau nram Mos Xos no na. Ces los txog rau xyoo 2011 ntawd ces tus nyab no thiaj li raug mus kawm ntxiv thiab no, thiaj li mus kawm tab sis mus kawm nyob rau thaum xuaj Phaj Leeb uas yog lub rau hli ntuj xya hli ntuj ntawd. Ces tus nyab no mas nws kuj yog mus kawm thaum Phaj Leeb xwb, ces lub caij qhia ntawv no ces nws kuj rov qab los mus qhia ntawv. Ces thaum tus nyab mus pib kawm ntawv nyob rau pem qhov qhaim uas yog mus kawm ntxiv nyob rau pem, ces zoo nkaus tus nyab cia li kho kho siab no na. Kho kho siab thiab zoo nkaus li nws cia li nco nco tus tub tas zog tsis pom qab yuav ua li cas li. Mas qhov nws nco tus tub no mas nws nco txawv tshaj txhua txhua npaj nws nco no na. Nws kuj hais tias nws nco nco nws tus txiv tas zog li, tsis pom qab yuav ua li cas. Nco zoo nkaus li nco thawj thawj npaj yus tham hluas nraug los yog yus tham hluas nkauj es thawj thawj npaj yus nco thiab yus vwm rau hluas nkauj ntag. Ces nws kuj xav hais tias ua cas nws yuav mus nco nws tus txiv tag npaum li, xyov yog ua li cas lawm. Ua cas niam txiv ib txhis nyob es twb tsis tau sib nco tag npaum ntawd, ua cas zaum no yuav mus nco heev ua luaj li. Ces nws kuj xav hais tias, o, tej zaum ntshe yog kuv tus txiv ua dab tsi rau kuv lawm los yog hais tias kuv tus txiv no lam mus kawm khawv koob es nws sim rau kuv lawm pob. Ces nws kuj xav li no thiab no na. Nws xav hais tias tsam yog nws tus txiv ncaim nws mus deb lawm es nws tus txiv mus kawm khawv koob ua rau tej hluas nkauj ntxhais mos, es nws tus txiv ho yuav mus noj sab nraud ntxiv. Ces nws kuj xav tau li no ces nws kuj mus hla dab npuas tib si los cas zoo nkaus pab tsis tau li. Mas nyob rau ob xyoos nram ntej ntawd ces nws kuj mob mob thiab ces lawv saib saib ces lawv kuj hais tias yog dab neeb los tshoj rau nws. Ces lawv kuj teev tau ib lub thaj neeb rau nws thiab ces nws kuj ua neeb thiab na. Tab sis mas nws nyuam qhuav ua neeb xwb ces nws kuj tsis tau paub hu nkauj neeb li. Tsuas yog hais tias thaum twg yog ua neeb ces tshee tshee ces kuj yog kib paj hmoo khob nruas neeb rau ces nws ua ua neeb tshee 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 tshee, dhia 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 txaus ces nws kuj nqis lawm thiab. Ces txog rau thaum nws nco nco nws tus txiv no ces nws kuj tsis nkag siab hais tias xyov yog tus txiv ua khawv koob rau nws los xyov yog nws ce neeb ua rau nws lawm. Tab sis mas nws los ua neeb tag los zoo nkaus yeej tsis ntxiv qhov uas nws nco nws tus txiv li. Ces nws kuj hu rau nws tus txiv hais tias kom nws tus txiv los los saib nws ua cas nws yuav nco luaj li. Ces txog hnub vas xaum vas thiv ces tus txiv kuj caij tsheb ntiav puag nram Mos Xos nrad rov qab los mus saib nws. Tab sis thaum los mus saib nws los nrog nws nyob los nrog nws pw los zoo nkaus yeej tsis ntxiv qhov uas nws nco nco ntawd li. Txawm hais tias nyob kiag ntawd lawm no los nws yeej nco nco thiab yeej khib khib nco nco tas li. Ces nws kuj tsis pom qab hais tias yog ua li cas lawm. Ces nws kuj hais rau nws tus txiv hais tias, koj txiv, ua cas koj twb los nrog kuv nyob thiab los nrog kuv pw kiag no los kuv tseem nco koj thiab kuv tseem khib koj ua luaj li, yog ua li cas? Tsis yog tias koj mus kawm khawv koob es ua rau hluas nkauj es koj sim rau kuv los? Ces tus txiv kuj hais tias, o, koj niam na, kuv mus nyob nrad ces kawm kawm ntawv khwv khwv tas zog, noj mov ntxuag mij xwb mas sab sab tas zog, yeej tsis muaj lub tswv yim yuav mus kawm tej koj li os. Ces tus niam los kuj lim liam tab sis mas tus txiv los kuj tsis lees li. Ces txog hnub ces tus txiv kuj rov qab mus kawm nyob rau puag nram Vias Cas dua lawm thiab. Thaum no ces ua rau tus poj niam los yog ua rau tus nyab no cia li nco hav heev, ua ib tug neeg vwm tsuj tsawv li, mus kawm ntawv los kawm tsis tau. Tsuas yog tias xav ntsoov txog tus txiv xwb, xav txog qhov hais tias nco nws. Qhov nco no mas kuj tsis yog hais tias yuav nco li txij nkawm no na, nco li hluas nkauj hluas nraug nco no na, nws hais na, ces nco nco tas zog. Ces muaj ib hnub ces nws los mus tsev no na, nws los mus txog rau puag nram tsev ces ob tug me nyuam los yeej loj loj lawm thiab, ob tug me nyuam yeej paub paub tab lawm. Ces nws los txog ces nws nkees nkees ces nws txawm muab lub tog coj los mus zaum nyob rau nram nws lub qab thaj neeb, tab sis mas nws tig nws lub xub ntiag tuaj mus rau pem nws lub thaj neeb no. Ces nws nkees nkees ces nws tseem ntsia ntsia mus pem nws lub thaj neeb ua cas pom zoo nkaus muaj ib tug neeg muab daim ntaub npog lub thaj neeb pem yaws hlo, ces zoo nkaus pom ib tug neeg zaum pem. Ces zoo nkaus nws txawm tib tshuab ib co pa tuaj mus rau nws no na. Ces nws kuj ntsia pom ib co pa zoo nkaus pa xyab dawb vog tuaj mus voob kiag nws lub ntsej muag. Ces dhau kiag ntawd los ces cia li tsaus ntais lawm, ces cia tsis pom dab tsi li. Ces dhau kiag qhov ntawd los no ces ua rau nws haj yam nyuaj siab haj yam nco. Tab sis mas qhov nws nco no mas nws kuj xav ntsoov hais tias yuav tsum yog nws tus txiv no mus kawm khawv koob dab tsi lawm xwb ntag. Ces nws tus txiv los txog mas nws tus txiv yuav tsum pom xwb xwb li ntag. Ces nws cia li xav li no lawm no na. Ces tam sim no ces o, nws cia li ua ib tug neeg npab neeg vwm li, cia li npaim ncauj li ntag. Ces nws niaj hnub tham hais tias tim nws tus txiv mas mus tham hluas nkauj, tim nws tus txiv mas mus kawm khawv koob ua rau nws xwb nws thiaj zoo li ntawd. Ces nws yeej mus tham rau tej kwv tij, tham rau tej neej tsa hais tias qhov nws ua li ntawd ces yog nws tus txiv ua khawv koob rau nws. Ces nws yeej tham li ntawd rau txhua txhua leej txhua tus. Ces thaum no ces nws twb noj mov tsis qab los, nws twb yuag yuag daj daj ntseg lawm na, thaum nws zoo li no na. Nyob li ntawm tus txiv los nws kuj kawm tsis tau tiav thiab, tab sis mas nws kuj txhawj hlob txhawj yau txog nws tus niam tsev thiab. Ces nws kuj la phaj los mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj kho nws tus poj niam seb puas yuav zoo. Ces thaum nws los txog mas nws tus poj niam mas nyob tib tug mluas mlob ntshaus ntsho xwb na. Ces thaum tus poj niam nws feeb los rau yus sab no lawm no ces nws yog tib tug neeg daj ntseg li ho tsis muaj zog li, nqa tej nyuag khoom sib sib los yeej nqa tsis tau. Tab sis mas nyob li ib pliag zoj es thaum twg zoo nkaus nws npab kiag lawm, ces nws tsis yog tus neeg qub ntawd lawm. Nws npab kiag tuaj lawm mas nws muaj muaj zog nws cem nws tus txiv hais tias, tim koj mus kawm khawv koob los ua rau kuv, kuv thiaj li npab thiaj li vwm li no, mas koj yuav tsum pom xwb xwb li ntag. Kuv yuav tsum muab koj ntaus, kuv yuav tsum muab koj tua. Ces nws sawv tsees na, nws sawv tsees mas nws muab nws tus txiv tej niag thawb no. Ho nws tus txiv los kuj yog ib tug neeg loj siab thiab muaj zog thiab, tab sis mas nws tus txiv kuj hais tias nws tus txiv yeej tsis haj nws tus poj niam uas thaum nws tus poj niam vwm es muab nws thawb ntawd, mas zoo ib tug txiv neej yawg koj sawv nres nroos, nws tib thawb koj ces koj yeej nkaug nroos li ntag. Ho yog hais tias thaum nws tsis npab no ces nws yeej tsis muaj ib qho zog li, nws sawv los twb yog luag sawv tsis tau qhov muag daj tseem xwb, mas kuj yog ib qho uas txawv kawg nkaus nyob rau ntawm tus txiv ntsia pom tus poj niam coj. Ces thaum no ces thiaj li coj mus rau cov txiv neeb uas lawv txawj txawj saib ntawd lawv tuaj ua neeb saib. Tej tug lawv kuj hais tias cov qhua neeb tsis haum nws es cov qhua neeb ua rau nws. Tej tug kuj hais tias yog lawv cais cov ntxoog neeb tsis zoo es nws cov dab neeb ntawd muaj ntxoog neeb xyaw lawm, es nws thiaj li vwm li ntawd. Tab sis mas lawv ua neeb kho npaum li cas los zoo nkaus yeej tsis ntxim tsis zoo li thiab. Ces nyob li ntawm cov neej tsa thiab ib co kwv tij lawv kuj hais tias yog tus nyab hais npaum li ntawd lawm. Tus nyab pheej hais tias yog koj mus kawm khawv koob, koj mus kawm ub kawm no coj los siv rau tus nyab ua ntej, ces ho sim mus saib tom nplog. Ces mus saib tom nplog txog tus nplog twg los lawv kuj tsis hais dab tsi, lawv kuj hais tias raug dab li ub li no xwb, lawv kuj tsis hais tias yog tus tub mus kawm khawv koob los tso. Ces nyob li ntawm tus tub los cov niam cov txiv cov kwv tij sawv daws los lawv kuj muab hu los tham hais tias, me tub, koj mus kawm deb deb lawm, chim no nyab vwm nyab hais li no rau koj, mas kuv thov noog koj ua tub tiag tiag hais tias ua li koj mus kawm ntaub kawm ntawv koj puas tau mus kawm khawv koob yees siv dab tsi? Yog tias koj mus kawm lawm txawm koj tsis tau siv rau nyab los yog koj kawm lawm tej zaum yuav raug rau nyab thiab. Txawm li cas los li koj yuav tsum tau qhia ncaj ncaj tas zog. Nyab kuj yog ib tug neeg tseem ceeb rau koj, tseem ceeb rau peb pab cuab kwv tij sawv daws. Yog hais tias koj mus kawm ub no lawm no los koj qhia ncaj qha es koj thim koj cov ntawv, koj tsis txhob kawm lawm, koj puas yuav kam? Ces tus twg los tus noog, tus twg los tus zoj tus tub zoo zoo li ntawd, tab sis mas tus tub los kuj hais tias, saum muaj ntuj hauv muaj av nws yeej tsis tau mus kawm dab tsi li ntag. Hais txog hais tias ib zaj khawv koob yuav tshuab neeg zoo mob los yog ib zaj khawv koob dab tsi nws yeej tsis tau kawm li. Saum muaj ntuj hauv muaj av, txawm hais tias luag tej tsis pom los twb muaj ntuj muaj av pom lawm, ces nws yeej tsis tau kawm, ces nws tsis tau kawm xwb xwb li ntag. Ces nws kuj los hais ruaj hais khov li no rau niam thiab txiv thiab rau cov kwv tij sawv daws. Ces sawv daws los kuj ntseeg hais tias tej zaum yuav tsum tsis yog tias tus tub no mus kawm khawv koob los siv lawm, tej zaum yuav tsum yog muaj teeb meem li yam rau tus nyab lawm thiab. Ces tus tub los mus kho kho tus nyab los tus nyab tsis zoo li thiab. Ces kuj yog hais tias phav ntawd ntev lawm thiab, ces tus nyab los kuj nyob li hais tias yuav ntxiv mob los kuj ho tsis ntxiv, yuav zoo los kuj ho tsis zoo thiab ua niag neeg fem feeb li ntawd. Thaum nws zoo ces nws kuj tham li yus tham no, tab sis mas thaum nws npab nws vwm tuaj ces nws cia li npaim ncauj cia li tham ub tham no lawm. Nyob li hais tias koj mus nrog nws tham lauj no ces thaj tsam li tsib lo xub thawj no ces nws tham lawm yog yob na. Koj mus txog ntua xwb ces nws yeej hu kiag hais tias tuaj los txiv ntxawm, tuaj los tij laug, tuaj los tub no rau yus. Ces koj nrog nws tham kiag, koj hais tias kuv tuaj no rau nws ces nws kuj hais tias, ob peb hnub no nej ua dab tsi lawm? Yog hais tias yus yog ib tug neeg qhia ntawv thiab no ces nws yeej nug hais tias, nyob pem nej tsev kawm ntawv nej qhia ntawv li cas lawm xwb, puas nyuaj thiab, nej teej npua xom zoo li cas xwb? Nws kuj hais yog yog tas zog rau yus na. Tab sis mas tham dhau plaws qhov ntawd ces nws piav kiag nws yam es npab tuaj rau yus lawm ces yus cia tsis paub nrog nws tham li lawm thiab. Dhau qhov ntawd lawm no ces nws pheej piav txog hais tias tus tub mas tso dab li ub li no rau nws mas yog ua kom nws tuag li ub li no, tus tub yog mus nrhiav tus tshiab li ub li no. Ces thaum nws tham tej no tuaj lawm no ces yus paub hais tias qhov no yog nws tham lus tsis yog lus lawm. Ces nws pheej ua li ntawd lauj, ua ua li ntawd ces kuj tsis pom qab yuav kho li cas li thiab. Ces lawv los kuj coj mus rau cov tsev kho mob loj loj nyob rau sab Vees Cas los lawv kuj kuaj tsis pom tus mob dab tsi li thiab. Ces lawv kuj xa mus kho rau sab Nyab Laj puag nram cov tsev kho mob Haj Nuaj zoo zoo nrad los lawv kuj kuaj tsis pom dab tsi li thiab. Lawv tso ntshav saib tag los tsis pom dab tsi. Lawv tsuas hais tias tej zaum nws cov xov paj hlwb los yog cov xov ua hauj lwm khoo yus qhov hais lus ntawd nws muaj cov tuag lawm es thiaj li ua rau tus neeg npab li ntawd, lawv tsuas hais tau li ntawd xwb. Ces ua li cas los tsis zoo li lauj, ces tsis pom qab yuav ua li cas. Ces tus tub thiaj li txiav txim siab rov qab mus kawm ntxiv no na, rov qab mus kawm ntxiv tsam ib pliag ces ho txog caij txog nyoog xeem thiab ces ho tsis tau xeem. Tab sis mas dhau qhov ntawd los mus ces suav caij suav nyoog tus nyab no ces tsuas yog hais tias chim zuj zus thiab npab zuj zus rau tus txiv xwb. Nws kuj tsis ua rau lwm leej lwm tus, tab sis mas thaum twg nws pom dheev nws tus txiv, ces nws yuav tsum caum ntaus thiab yuav tsum caum tua nws tus txiv li ntag. Ces ob tsis pom qab ua li cas li lauj, ces muaj ib npag ces tus txiv kuj los puag nram Vias los mus txog, kuj los mus saib niam pog thiab txiv yawg tag, ces nws kuj nrog niam pog txiv yawg tham tham, ces niam pog txiv yawg kuj hais tias, tam sim no ces nyab kuj yog tsis meej pem li lawm, nyob tom niam tais xwb es koj mus saib nyab es ua twb zoo saib ceev faj thiab. Thaum no ces tus tub no thiaj li mus saib ob tug me nyuam thiab thiaj li mus saib tus nyab nyob rau puag tom niam tais. Ces nws kuj caij ib lub tsheb cav Honda Wave mus thiab na. Nyob rau tod mas kuj tseem yog kev xuab zeb xwb os, tsis tau yog kev yas. Nyob li tej niam txiv ces tus poj niam kuj yog npam los ntev lawm, tus txiv los kuj txhawj txhawj thiab kuj nco nco thiab, ces kuj xav mus saib mus nrog tham thiab seb tus mob puas yuav khees me ntsis, nyob li tus ntsiag puas yuav xoob zog. Ces thaum tus txiv mus txog ntua tom tus poj niam xwb nyob rau tom niam tais, ces tus nyab no pom dheev tus txiv xwb ces tus nyab no ua qhov muag qauj les rau tus txiv ntag. Ces nws tsawv nkaus ib rab riam ntse ntse tas zog nws tawm plaws tuaj. Ces thaum no ces tus tub twb tsis tau nqis saum lub lus cav na, tus tub tseem nyob saum lub lus cav, rau qhov tias txoj kev tsheb ces yeej mus nres kiag rau ntawm lub qhov rooj. Ces tus tub mus nres kiag rau ntawm lub qhov rooj ces ntsia kiag mus rau hauv tsev, ces tus poj niam kuj tib tug yuag yuag daj ntseg li. Ces nws pom dheev yog nws tus txiv ces nws ua qhov muag cu les, nws thiaj tsawv nkaus ib rab riam nyob rau ntawm ib sab qhov rooj ntawd tawm plaws tuaj mus, thiab nws thiaj hais tias, koj nyuag neeg siab phem no, zaum no kuv yuav tsum muab koj nkaug koj tua kom koj tuag kiag. Ces ob tus tub ntsia tus nyab ces ua tiag tiag li lawm ntag, ho ua qhov muag qauj les ho tuav rawv rab riam ces nqa khiav kiag tuaj ces, nws thiaj li muab nws lub tsheb lem kiag rov qab. Thaum ntawd ces lub tsheb lub cav twb tsis tau tua, ces nws thiaj lem kiag rov qab ces ob peb leej ces ntshe nws ntshai lawm thiab. Nws kuj nkag tsis tau leb loj, nws tseem nkag leb li ib ntawd xwb ces lub tsheb muab nws chua ob teg ces nws ntog tib pawg rau ntawd. Ces thiaj li txhuam lub tsheb lub qhov muag tawg tag nrho ho, nyob li ntawm nws los lub tsheb tsis tau ceev ces kuj tsis tau txhuam nws rau qhov twg. Ces nws tus poj niam dhia plaws tuaj mus yuav luag ti nws ces nws sawv tsees tsa li nkaus lub tsheb ces nws rov qab caij kiag lub tsheb leej kiag lub tsheb khiav lawm. Ces ob txij thaum ntawd los ces nws tsis kam mus saib nws tus poj niam li lawm lauj. Thiab nws tus poj niam los yeej hawv hais tias hnub twg yog nws tseem tawm mus rau nws tus poj niam pom thiab ces nws yuav tsum muab tua pov tseg xwb ntag, tsis tseg tus txiv ntawd li. Ces thaum no ces tus tub no kuj kawg lub tswv yim uas yuav hlub tus ntxhais los yog yuav hlub tus nyab no mus ntxiv. Nws thiaj li los mus sab laj rau niam thiab txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws hais tias, tam sim no ces tsis pom qab yuav kho li lawm, kho los yeej kawg tswv yim lawm. Yog hais tias nws txhob muab yus tua no ces tej zaum yuav ua rau nws noj nws haus kom mus txog rau ib hnub twg nws puv 120 xyoo. Tab sis mas chim no ces nws pom tsis tau yus, nws pom yus thaum twg ces nws yuav muab yus tua xwb, mas kuj ntshai kawg nkaus, thiab ntsia nws los nws kuj ua tiag tiag lawm. Thaum nws tsis tau siv riam nws pheej muab sab tes ntaus yus thiab nws thawb yus xwb mas nws yeej tsis txuag nws lub zog li, ua rau yus mas yeej nkaug pes nroos, tej thaum mas yus yeej ntog tsheej teeg rau nws xwb. Tab sis mas tam sim no ces nws ho tsis ua li ntawd lawm, nws muab riam muab txuas caum tua yus lawm xwb. Koj mus tshwm plaws ces nws xam riam xam txuas yuav muab yus tua, ces kuj yog ib qho uas phom sij heev. Los sab laj rau cov kwv tij ces cov kwv tij kuj hais tias, ob, yog zoo li no lawm mas kuj yog nyuaj kawg nkaus. Cia mus tham rau poj cuag yawg cuas los yog tias mus tham rau neej tsa thiab seb neej tsa lawv ho puas xam pom li cas. Ces lawv kuj mus nrog neej tsa sib tham ces neej tsa kuj hais tias, ob, zoo li no lawm ces kuj tsis pom qab yuav ua li cas. Qhov tseeb tiag ces seb nej tus tub ho puas tau kawm dab tsi coj los mus siv. Yog tias nej tus tub yeej hais tias saum muaj ntuj hauv muaj av, nws yeej tsis tau kawm tiag tiag no, tej zaum ib qho ces kuj yog nws kab mob ntawm nws tus kheej, qhov ob ces kuj yog tias raug dab ntawm nws tus kheej xwb. Tus tub los yeej kho kawg siab kawg ntsws, muab ntsia ob tug me nyuam los yeej phov phov ntab phov tsev ua ua nkawd kuj pluag tag li lawm thiab. Ces kawg hais tias chim no tus vauv los nrog tus ntxhais nyob tsis tau, tus ntxhais pom tus vauv thaum twg ces yuav muab tua xwb. Ces kuj tsis pom qab yuav txwv tus vauv li cas. Yog hais tias pheej yuav cia nkawd sib yuav los muaj ib hnub twg ces ntshe tus ntxhais yuav muab tus vauv tua los yog yuav muab tus vauv tsim txom thiab. Tam sim no yog zoo li no lawm ces cia muab nrauj, muab nrauj los tsis ua cas. Ces neej tsa kuj pom zoo kom nrauj no na. Ces neej tsa kuj xav hais tias cia muab nrauj thiab seb ua li tus ntxhais puas yuav ib nyuag kaj los yog puas yuav zoo. Yog hais tias yog muab nrauj lawm es tus ntxhais ho zoo lawm no mas tej zaum tus tub nws kuj muaj dab tsi nyob rau ntawm nws tus kheej thiab. Yog hais tias muab nrauj lawm es ho tsis zoo no ces tej zaum kuj yog tim tus ntxhais nws kuj muaj mob nyob rau ntawm nws tus kheej los yog hais tias nws kuj muaj lwm yam nyob rau ntawm nws tus kheej. Ces tam sim no ces ob tog niam txiv lawv thiaj los mus sib tham ces thiaj li tau loo muab nkawd sib nrauj. Ces thaum sib nrauj tag ces thiaj li muab nkawd tej khoom coj los mus sib faib. Ho nyob li ntawm ob tug me nyuam ces kuj yog hais tias tso nyob nruab nrab. Yog hais tias hnub twg ob tug me nyuam ntawd puv 18 xyoo es nkawd nrhiav tau rau nkawd noj lawm ces nkawd ob tug niam txiv ntawd mam li tag qhov phaj nrhab los yog tag lub luag hauj lwm los mus khwv rau nkawd. Ces nyob rau tam sim ntawd no ces ob tug me nyuam cia nyob nruab nrab, ob leeg yuav tsum khwv rau noj rau haus. Mas thaum sib nrauj ntawd no ces kuj yog muab lub tsev uas nyob rau nram qhov chaw nkawd ua hauj lwm ntawd rau tus poj niam. Ces tus tub ces kuj yog hais tias los nrog niam pog txiv yawg nyob rau pem toj siab no, es nws mam li thiaj mus ua hauj lwm lawm xwb no na. Kuj tsis paub hais tias ua cas rau tus nyab lawm, xyov yog nws yeej muaj ib co dab los yog li cas. Mas thaum nws tuaj txog rau hauv yus vaj yus tsev mas nws yeej muab nws cov phuam uas nws ntoo kiag saum taub hau, nws hais tias muaj muaj dab thiab muaj muaj tuv li mas nws yeej hle kiag nws daim phuam nws coj los nchos tsuj tsuav ntawm qhov cub tag nrho nws mam rov qab ntoo, mas nws yeej coj txawv txawv li ntawd. Ces thaum ntawd ces tus nyab no nws kuj tuaj coj nws cov tsiaj rov qab, tab sis mas nws los kuj tsis paub tsiaj lawm thiab ces thaum nkawd tseem sib yuav ntawd no ces kuj yog tus txiv thiab cov kwv tij saib cov tsiaj xwb ces nws kuj tsis paub. Tuaj mus txog ces thiaj li kom cov kwv tij ntawd coj mus saib cov tsiaj, ces lawv thiaj li mus muab cov tsiaj ntawd sib faib tas. Ces thaum rov qab los mus txog tsev tom tus txiv yawg lub tsev tom no, ces nws thiaj li nqa tau ib co tshuaj tsis paub tias yog tshuaj dab tsi tab sis mas saib mas ntxim yog ib co tshuaj npoos, coj mus w tab rau txiv yawg lub txhab nplej. Mas nyob li ntawm nws lub hom phiaj mas kuj tsis yog tias nws yuav lom niam pog txiv yawg, tab sis mas nws xav hais tias ntshe nws tus txiv siab phem rau heev lawm no ces ntshe nws muab lom nws tus txiv no na. Ces tam sim no ces nws mus ua li ntawd ces nws yeej tsis ntshai li os. Ces niam pog txiv yawg los lawv yeej nyob pawg lug rau ntawd ces nws cia li ua tsuj tsuav li ntawd rau lawv txhab nplej. Ces txiv yawg kuj chim chim tsis txaus siab ces txiv yawg kuj hu mus rau poj cuas hais tias, tam sim no ces tus nyab tuaj ua li no rau lawv txhab nplej lawm, es xav hais tias tej zaum lawv yuav tsis noj. Es yog hais tias poj cuas kam thiab yog hais tias yawg cuas kam thiab no ces kom tuaj them nyiaj yuav lawv txhab nplej ntawd, es tej zaum yuav tsis muag tus nqi tab laj tab sis yuav muag kom ib nyuag pheej yig zog vim rau qhov hais tias qhov no tsis yog hais tias tus ntxhais no txhob txwm ua, tej zaum tus ntxhais no nws yeej npab yeej vwm lawm, es ib leeg los ho zam rau ib leeg. Yog hais tias nkawd ho tsis pab ces tej zaum txhab nplej ntawd yuav muab pov tseg dawb dawb xwb yuav noj tsis tau ces yuav tshaib plab thiab. Yog hais tias yuav yuav nqi tab laj loj no los kuj yog ib txhab nplej nkaus ces yuav raug nyiaj ntau ntau thiab. Yog li no ces thiaj li hais tias kom poj cuas los yog yawg cuas nkawd pab tuaj yuav es yuav tus nqi kom pheej yig zog rau lawv coj mus pub qaib pub npua. Txawm lawv tsis pub los lawv coj mus pov tseg los tsis ua cas vim rau qhov tias twb sib nrauj hmab tu luag pluas lawm. Lawv tus neeg ho tseem tuaj ua li ntawd rau lawv txhab nplej thiab ces tej zaum lawv tsis noj lawm. Ces nyob li ntawm poj cuas yawg cuas lawv los lawv kuj hais tias tsis ua li cas, lawv tus neeg yeej tsis meej tsis pem lawm ces tuaj yeem yuav lawv txhab nplej ntawd. Ces lawv thiaj li tuaj yuav txhab nplej ntawd tag nrho. Ces niam pog txiv yawg lawv mam mus yuav ib co nplej coj los mus tso rau ntxiv thiab lawv mam li noj. Tom qab sib nrauj ntawd tag ces tus nyab no los nws kuj tseem vwm vwm li qub thiab. Tab sis mas dhau los tau peb plaub xyoos tom qab no ces kuj hnov hais tias lawv muab coj mus ntseeg txoj kev cai tshiab ces zoo nkaus nws kuj ib nyuag tus zog lawm. Tab sis mas tej thaum ces nws kuj tseem tham zoo nkaus tsis meej tsis pem thiab. Ces nyob rau niaj hnub tam sim no los nws txoj laj txoj kam nws kuj tseem ua thiab yom. Ces nyob rau nom txoj kev cai no ces luag kuj hais tias ib tug neeg nws zoo li no no ces yuav tau tuav nws lub hauj lwm cia rau nws. Yog hais tias hnub twg nws ua tsis tau lawm tiag los nws puas nws lawm tiag tiag no ces lawv mam li muab tshem tawm no na. Txawm hais tias nws tsis mus qhia tom ntawd lawm no los lawv kuj tseem tuav nws lub npe cia rau ntawd. Ces nws kuj niaj hnub tam sim no ces nws kuj tseem yog ib tug nais khu qhia ntawv thiab yom. Ces nyob li zaj no ces kuv muab tham coj los mus xaus li no xwb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm hais tias nyob rau zaj no kuv yuav muab tham li no los kuv yog tham raws qhov tseeb, tham raws qhov kuv hnov kuv pom xwb thiab yom. Tej qho ces kuj yog kuv pom kiag ntawm kuv lub qhov muag, tus nyab no mas kuv kuj tau mus nrog lawv nyob nyob hauv lawv tsev, thiab thaum nws vwm vwm no los kuv kuj tau mus saib nws tom niam tais yawm txiv lawv thiab na. Ho tej nqe lus no ces kuv tham li tus tub tham qhia thiab, ho tej nqe lus no ces kuv kuj tham li tus nyab tham thiab. Ces kuj yog tias muaj ob peb nqe lus coj los mus tham ua ke. Es tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws nej ho xav pom li cas? Nej xav hais tias yog tim li cas thiaj li zoo li no? Nyob li ntawm kuv xav mas kuv kuj tsis paub hais tias yuav ntaus nqi dab tsi li thiab yom. Yog hais tias txoj kev cai Hmoob peb ua txhij ua txhua lawm, nyob li ntawm kuv xav yog hais tias los tau ntau xyoo li no pheej tsis zoo, tej zaum ntshe yog cov hlab paj hlwb hauv. Thaum nws tus txiv mus kawm ntshe nws muab xav ntau dhau lawm es ua rau cov hlab paj hlwb hauv nws tawg, ces ua rau nws cia li txoj kev nco qab txoj kev tham pem na nws cia li khum tsis tau nws tus kheej lawm. Ces nws xav tau li cas nws ua li ntawd, nws xav tau li cas ces nws chim li ntawd lawm xwb. Mas nyob li txoj kev xav ntawm kuv mas kuv xav li no xwb yom. Ho yuav kom tus tub ntawd nws kawm khawv koob yees siv no mas peb niaj hnub nyob ua ke kuv ntseeg tau tias tej zaum nws yuav tsis muaj dab tsi qhov no. Ho nej ib tsoom niam txiv sawv daws nej ho ntaus nqi thiab seb yuav yog li cas tiag yom. Mas kuv txaus siab, nej yuav hais li cas los kuv txaus siab tag nrho rau nej cov lus uas nej hais tuaj. Txawm hais phem hais zoo los yeej yog ib lo lus txhim kho peb Hmoob sawv daws. Thaum kawg no kuv los ntsib peb ib tsoom phooj ywg sawv daws li no xwb es peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.